Au ỉ ꞌmá ꞌchơ, ꞌmá tặng sụt ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Nỉ, nỉ, ꞌpi ꞌnọng ơi, au ỉ ꞌmá tặng sụt ꞌnớ, au săng, ơ, ꞌnớ. Ôi, cả háng lỏ ơi. Nỉ đây, nỉ đây, ăn nỉ ꞌchư ta ăn thú là. Mà nỉ hè sự pi hè bánh hình xin đi. Mà bia pan mà đi. Pan mà cái bình hao pa hao ăn nó là được sao pan rồi. Ăn từ ꞌmá si pan, si pan. Nai ꞌcọ nai na. Ôi, nai à, chả hẳn nữa. Không chết gì ăn rồi, nai cái ô lót nữa. Cái nai nữa. Đấy, cái nai. Các bạn cứ bảo là ăn, chắc ăn thử đây. Khong két điêu, điêu pay ꞌsự ꞌme cón. Mau đó. Si ne mang coi ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng. Xong tiền bia đó cho nó. Nhiều à mà. Ke điêu thô nả khong ꞌmá choi na. Máy phim coi xem. Hả? Nó nghe hưởng lắm rồi. Cho nên đi cũng sẽ ăn hả? Ôi, cái này nhớ đâu. Nó sẽ Ô, ꞌmí ăn ꞌnọi, ꞌmí chí pay thê, pay thê. Pay lăng, báu dák tốc. Sia tốc, sia tốc căn, phan pay cuông táu. Tang táu, té hin táu ꞌchư báu, tang táu. Pé ꞌnị, au lan pé. ꞌNị hin táu ꞌnị, pay ha hu pé. ꞌLụk buông ꞌnặm ô ꞌná. ꞌMá chon ꞌná, tốc táu, táu cáu ꞌná. Cáu tái ꞌnị ꞌnọ ꞌnị, sáo ꞌchu ꞌnị, ai ꞌlống ꞌnị lan ꞌnị, sáo. Ăn sáo ꞌnọ, ăn pé. Ú đay. Ừ hứ. Ú, pé pé đi. Au sia tốc ꞌmá hảư lỏ, tôi thái pé. Êm pả ꞌnị pé, ăn luôn pé. Au pé. Ừ. Cái tôi làm đi pé. Pé này. Pé này. Dệt sang ꞌsị, lam pì pì ꞌsị đi. Chắc gì tôi sang này nè. Cái ca. Dì há ꞌmá, dì nỉ, dì nắng ꞌmá. Dì khong Tay nỉ. Êm thằng ngã, êm thằng ngã nó lóng ꞌmá, êm của anh nè. ꞌMắn lóng, Meo ꞌmắn phó khinh. Sai sao ba ꞌmá, ăm bọc phá chứ đi. Sai sao ba bọc phá quá. Bọc phá đê, báu chỉnh, báu ꞌmí ỉ ꞌmá, ú, báu chỉnh giá lại đó. ꞌMá ăn ư sao ꞌmá chắng chỉnh giá lại đê. Giá phí ꞌmá, sao ꞌmá chắng chỉnh giá lại. Ú dô, báu chỉnh lại giá. Chảu báu chỉnh lai đê, ải khao báu pên ꞌlưởng. Ì, ꞌmí ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ꞌMeo ꞌmá cheng ꞌnhọp ꞌpi ꞌmá pay tỏng chaư phá, tỏng chaư phá, quế, quế ꞌmá chắng chưng lai. ꞌPi ꞌnọng Thái ꞌmá cheng ꞌnhọp ꞌpi ꞌmá tỏng chaư phá, ú, pay chaư báu phá, té ꞌcọ chắng chưng lai sia. Chắng che, ꞌcọ chaư lỏ ꞌcọ che, chắng che ꞌmuôn ꞌhăn nả ꞌnị ꞌquá. Pơt ꞌmá. Ôi, ăn tiêm, ăn tiêm, ꞌdứa chăm ꞌMeo té lỏ. ꞌDứa chăm ꞌMeo pú siêu ꞌnị ꞌquá. ꞌMá té kin đảy ꞌmắn, ꞌcốn lai, chứ ꞌva ꞌcốn kin đảy ꞌnị, ꞌmá kin ꞌmắn, ꞌcốn lai. ꞌMá chắng kin đảy đé, ꞌmắn ꞌquá. Ôi dô, chứ không hỏng mà. Ơ, ăn khảu pay ꞌlô. Nỉ, nỉ ta ăn khảu pay ꞌlô. Ăn khảu pay nả. Tiên sụt cả ꞌmá tẳm cái pi. Nó sao nó tù nả. Ăn khảu ꞌMeo ꞌnị. Ơ, ăn khảu ꞌMeo ꞌnị. Ôi dô, ꞌmá tù nả, tù nả. Ăn khảu pay nả, pay tặng khảu ê, ꞌmá ăn khảu ꞌMeo nả ꞌquá. Nó pên ꞌnị ꞌnọi. ꞌMá pên ꞌnị ꞌmá tai ꞌmá, ꞌmá té chảu ꞌnọ. Ơ, cái tặng khảu. Đó đấy. Hiu ti chan nưng. Báu sau đấy nỉ. Sau bà nó, bà nó quỳ nó, quỳ gì, cái bà nó. Ăn Pay căn ꞌlơi, pay chăn căn ꞌnăng chí thư ꞌquám ꞌMeo căn ꞌlơi. Dê, căn khắp ꞌquám ꞌMeo, ꞌháu khong ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng, ải Diêm ꞌnị ꞌná, ꞌquám ꞌMeo. ꞌMá hốc kha. Ô lông sẽ. Kha, kha, kha. Kha ti nghe ꞌháu, ꞌháu ꞌpo pay ꞌlơi, tỏng kin săng, chưa tô ꞌháu báu sinh, ꞌháu báu chưa săng. Khảu ꞌMeo ơi, lan tham ꞌmắn ꞌnị. Căn ta chảu, pên ꞌmía pay ꞌMeo đaư, ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌmá pên ꞌmía pay ꞌtẹ ăn báu chứ đảy. Lan Kin tỏi săng ꞌná. ơi, tham ꞌmắn ꞌnị, ăn pay ꞌtẹ, pay ꞌcắn nả ꞌsịn ꞌnị. Ú, chuôi chuôi ꞌnọ, pay ꞌcắn ꞌnị, pay ꞌcắn nả. Ừ. Pay ꞌcắn mết, hắp pay ꞌliêu, khảu ꞌMeo pay ꞌtẹ ꞌmá pay ꞌliêu mết. Ăn khảu ꞌMeo ꞌvạy ꞌnọ, ꞌvạy ꞌtẹ ꞌvạy ꞌnọ đê. Ôi dô, tô ốp, tô ốp, tô ꞌnọi, tô ꞌnọi, ꞌsứ hắp pay ꞌcắn tô nả. Pay in đảy. Tết ꞌtẹ. Tô ꞌMeo ꞌmí nắm đé. ꞌMá pên ꞌmía pay ꞌtẹ ꞌmá, ꞌmá ꞌnọi, ꞌmá lăng ꞌcọ ꞌnọi ꞌnị. Tô lai săng pi. Chính lỏ, tô sua ꞌnị, ꞌmá hảư ꞌnị ꞌquá. Hăng ꞌquá, khửn khửn ꞌquá, yau săng ꞌcọ. Điêu ꞌcọ té lai lai đé đé. Đe chứ đi em thăm ꞌMeo. Đeo ăn cháu hiệp khóa con giúp kèm với thằng Mèo đấy, với thằng Mèo mới dám chứ nà. Bán tay cái rồi. Em mẹ với chú, em mẹ mà cứ bàn sể. Tay ꞌcọ ꞌmong ꞌnặn ꞌcọ ꞌnọng ꞌnị. Ê, ꞌnị hảư đi ꞌcọ ꞌlẹo ꞌcọ sửa đi ꞌtan đây nả. ꞌMắn đỏ ꞌMeo, ꞌmắn đỏ Tay. Mở điện thoại và đích. Ôi, em phải bón đậu ổi. Cái này, ꞌnhá chêng ꞌnhá. Đếc ꞌnhá. Ú, tôi pút ꞌmu sia ꞌcọ. Bón, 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 có thể bón này. Ý trang thanh. Khỏi ăn khẳng ꞌmu chớp ꞌcọ. Bón cho anh lán chào. Đeo cuốn chứ lá còn sẽ lán nữa. Mọc cánh. ꞌI mo sên ꞌnị ꞌchá ꞌná ải. Bớt sên, tám. Tám. Tham hảư tam suôn ꞌlơi, báu đảy ꞌlơi. Chào ba bạn đi, em thoải mái hả? Tết lắm ꞌmá ꞌsá đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Mết ꞌcốn Tay ꞌháu hả, ꞌmí mảy ꞌhướn mết ꞌnọi. Lan giới thiệu ꞌmá ꞌki ꞌhẹn. Êm Thảo ăn ꞌchư săng ꞌmá ꞌnị ꞌnớ. Hét chứ ăn. Anh Diệm mà đâu. Ồ. Ca sĩ tổng tài. Ca sĩ ấy, ôi, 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 Thảo ơi, Thảo ơi, ôi, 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 khoai đó. Tổng tài. Bưng khoai đúng không? Thế. Bưng hai Diệm tổng tài. Chào anh ạ. Bé sẽ tè, sao chứ ba hả, bưng đây Diệm đấy. Chào. Hả? Chào. Ê, con Hên.